Malang nasib yang dialami Andika yang balik di Jalan Abikusno Kertapati Palembang sudah menjadi korban penggelepan motor oleh kawannyo dewek. Atas kejadian tersebut, korban datangi Polrestabes Palembang beke laporan polisi. Niat ati minjemi motor samo kawan, idak taunyo sudem dibawak belari. Inilah yang dialami oleh Andika yang balik di Jalan Abikusno Kertapati Palembang. Atas kejadian tersebut, korban yang direwangi keluargonyo datangi Polrestabes Palembang beke laporan polisi. Kejadian bermula pelaku Acol yang minjem motor korban dengan alasan nak ke rumah keluargonyo. Pas ditunggu korban, idak taunyo pelaku sudem melarike motor tersebut. Sempat ditelepon oleh korban, cuma nomor HP pelaku idak aktif. Korban jugo nanyo samo keluargo pelaku, cuma keluargonyo idak tau keberadaan pelaku. Atas kejadian tersebut, korban kehilangan motor kesayangannyo merek Honda Genio BG 6198 ADK dengan total kerugian diperkiroke sebesak 12 juta rupiah. Motor kito biso hilang tu cak mano, Kak, ceritonyo, Kak? Dio dipinjemnyo ke rumah bibiknyo. Nah, siapo yang minjem itu, Kak? Moniko Saputra alias Acol. Oh, kenal kito samonyo, Kak? Yo kenal. Minjem tu ngapo, Kak? Nak ke rumah bibiknyo, ngomong ado yang nak dengarnyo. Dio tu dak balik-balik sampe sekarang. Nah, kito nunggunyo tu berapo lamo, Kak, sampe? Nunggu lah 2 hari. Katek etika baik. Hari Sabtu kemaren kan, iyo, sampe nunggu kan, yo, hari Senen ini laporke bae. Iyo. Kito sempat ke rumahnyo lah, Kak? Idak. Idak sempat ke rumahnyo. Iyo. Keluargonyo kito tanyoi apo cak mano? Dak tau. Ini keluargonyo nak perlu ado ni. Oh, dak katek keluargo lagi. Iyo, dio rumah yang jago bareng kan, katek sepi. Iyo. Wongnyo memang la sudah biaso apo, Kak? Jadi iyo, jago gawe. Iyo, gawe dio tempat itulah. Gawe dio tu sebenarnyo apo dio, Kak? Dak katek gawe. Pengangguran. Jadi nipu-nipu cak inilah apo? Mak ini laporan korban sudem diterimo oleh pihak kepolisian dan bakal ditindaklanjuti oleh unit Ranmor Polrestabes Palembang. Suryadi, Pal TV.